Sutugol ɗoo huunde. E fewdo ko mi jinndata fii lanndagol mawɓe Fuuta fii taarika Fuuta Jaloo, haray ɓe woolanayno lan wonde manna taarika Fuuta Jaloo on no jogii piiji niɓɓuɗi, maa ɗun taarika Fuuta Jaloo on no jogii piiji jalbuɗi. Wonaa piiji niɓɓuɗi ɗin fow yaltintee. Kono min e haqqille an ɗen, mi ndaari mi tawi ko ɓe innata kon ko piiji niɓɓuɗi, naa niɓɓuɗi. Si a ndaari Amerik ɗoo ɗen e sortindiro koyɗe no woodi e politik. Piiro no woodi e politik. So sortindiro koyɗe waɗii nder Fuuta, en piirii nder Fuuta. Kono piiro ngo piiraynoɗen fow nder ton fii laamu e sortindiro koyɗe, hari ko enen ɓiɓɓe Fuuta ɓen wonnoo sortindirde koyɗe, wano Amerikenɓe ɓen wonnoo sortindirde koyɗe. Kono ko Amerik ɓuri en kon, ɓe jaɓaali tawtude janano ɓe sorta koyɗe mo maɓɓe on. Ko ɗun waɗi leydi maɓɓe ndin haa nii hino darii. Enen, en fuɗɗuno sortindiro koyɗe gila hakkunde Almaami Alfaa Saaliw e Almaami Saadu. Ɗun ari haa hakkunde Almaami Bubakar Biro e Sori Yilili en e Almaami Umar Baademba en. Hari ɗen sortindirde koyɗe. Ɓe inna hiɗen janfoto e waɗira nii argol ka laamu, ɓe wara e goɗɗo si mo faalaa arde ka laamu, maa ɗun ɓe waɗa piiji. Kono faljol ngo waɗuɗen ngol, ko ko tawi kon woni yoga e gasayɓe laamaade e nder Fuuta, wano Almaami Sori Yilili en, wano Almaami Umar Baademba en, ɓe tawtoyi Faranseeɓe ɓen, ɓe inni aree wallitoɗen men e follen Almaami Bubakar Biro. Ko ɗon waɗɗen paljol aranol ngol. So taarika on wonaa yo en innu piiji ɓaleeji no ton ɗen, sabu on sortindiro koyɗe ɗon ɗen en yewtataa. En yewtay, jannganen, annden. Ko ɗun waɗi mi winndi ka livre an, pays kala pays no jogii problème. Kono ko honno taklirta problème on, ko ɗun ɗon waɗata e pays maa on wona pays stable. Wano Amerik, ɓe innay, ɓe inna perfecting a union. Perfecting a union ko seeɗa seeɗa, ɓe anndi ɓe naa ɓe parfait. Kono say bone waɗi woo, ɓe ndaara ko honno ɓe reftifirta bone on, hara o fillitaaki, ɓe move-noo. Enen kadi Fuuta ko non wonirnoɗen, perfecting a union. Kono yoga e gasaynooɓe ɓen laamaade, tawti jananɓe ɓen, ko ɗun folli en, ko ɗun woni différence on. Naam.